Irakiwa. A ver, katuqt'añäni mayni kullakaru, mayni kullakaw akankaraki. Kullaka, kamisaki? Jallalla, hermano. Walik purt'aniwaytax. Kullak sutimasti? Julia Cortés. Julia Cortés Apaza. Julia Cortés Apaza, waliki. Kullaka Julia, kunas wakisixa, wakichäwin arst'asiñaxa, kunarus purt'aniwayta? A ver. Este, esposoxa chhaqhaway, ukun jutawayta, hermano. Esposomat chhaqhata? Sí. Viernesa chhaqhawayta, ¿no? 28 de junio. Chhaqhawanipin yati, junio. Chhaqhawayta, jani yatiskit, hermano, kawkinkatapas esposoxa, hermano. Ya suxturuxi, ya mä semanaxa, no sé, kawkinkapinchi, hermano. A ver, este, kullaka Julia, jumax esposomamp walikiti, sumita qamasisipkayäta, jan ukax kuna problemas ukanakach utjapxayätam utjäwin? No, problemas kunas utjkiti, no. Ah, sumaki qamasisipta. Sumaki qamasisipta, hermano, sumaki. Ukat jupax janiti kawks sarä, nayaxa sañäni, kanch sarä saspas, ¿no? Pelotiri sarä saspa, jan ukax ukham amukiti saratayna, jan ukax janit khitirusa, aka wawitamarus sawaykatayna, kunjamas? Jani kun sawaykatana, amuki mistma, no sé, amuki mistwayatana, utankaskän, ukat amuki mistwayatana, ukurux sarakirakta jaysa, yuma urukisat yunkas, kuch'akaru jaytawayta, aka phuchhaxaru, ukat. Aka phuchhaxaxa, no sé, kawk alasiri mistwayarakta saraki, ukat awkix sapaki papitup jaytawaypacha, ukat. Kut'an chhaqhatakixatana, no sé, esposoxa, no sé, khitipini irptawaychi, janipini yatiskit churkam kunas, hermano. Kullaka Julia, janit esposomaxa usutäkäna? Usutäspan, ukat, usutärakispa, ukat jani suma, uka pachax, uka ratuxa amuyt'asin yatkasapan, ukat utar sarä sasin maysarukis sarxaspa, jay ukham janit usutäkäna? Nayrat jaykhun, hermano. Nayrat jani uñjxänti kunsa. 78-nixarakiwa. Ah, jilïr pachaxi, ¿no? 78 años. Nayrat janit sum uñjxänti. No uñjxänti. Kuna sutinisa esposomax? Alberto Gutiérrez Quispe. Alberto Gutiérrez Quispe, ukhamaxa, a ver, khitinakasa uka jilïr jilar uñjapxasmana, Alberto Gutiérrez Quispe juparu, jay ukhamat yanapt'asipxañän sasin. Janiti familianakapa, jan ukaxa, ni kawkharu saratapasa yatiskixa, kullaka Juli? Jani yatiskit, hermano. Mä hermano sarakitu, este, o sea, Bibliat leeyasin sarakitupi, aka secuestrataw esposomaxa, jayar apataraksa, sakisitu, qala karina ñach'antat, manq'at suxtursan, manq'at awantxasa, situ, jikchita, jikitaw niyasitu, jiwat jikchita, jakiran jikxatat, jiwataw uñjatasxasma, ukhamak sapxit, hermano. Ay, llakiya, ¿no? Julia Cortés. Provinciar aptataw, sakisitu, thaya chiqar aptataw, sakisitu, ukhama achpir jan creyente sapxarakitu, jan creyente ukhanakankaskpachaw sapxarakitu. Ukhamax, a ver, yatiyawayañäni, jawillt'añäni, achikt'añäni markachirinakaru, aka Ciudad del Alto, kawkha chiqan jumanaka qamasipxayätaxa? Zona San Felipe, tisiq'in qamasna. Ay, ay, ay. Distrito 4, ukhan qamasnaya. Ukat ukhana, khiti jilanakasa, kullakanaka, khitinakas uñjapxaspan, vecinos. Jan ukaxa, kawksa provincia markaparuch, jan ukax saraspa, jani nayrat jan sum uñjchixa, jani sarkaspatixa, jay ukhamäspay. Antisas kullaka Julia, Julia Apaza Cortés. Achikt'awayañäni vecinonakaru, jilanakaru, kullakanakaru, aka Ciudad del Alto markan jupanaka uñjasipkaspaw, ukat yaqhip jilanakax wali suma quri chuymani, yanapt'asir jay ukhamäpxiwa, yanapt'apxiristamwa sasin, yatiyapxiristam, jay ukhamata achikt'awayañän, a ver, kullaka Julia. Sí, por favor, vecinos, hermanos, inach esposox repart'apxitas. Por favor, Altonki La Pazan jakir jilanak uñjt'araqapxitas, irpaniraqapxitas, mä katuqas kawkhan, no importa, celular número. Jaytas eres maycha, hermano, celular número. A ver, anchitaxa mayni jilasa khitis uñjaspana, mä waynas, tawaqus, jay ukham ukat. A ver, akankas, yatiyañ munchas, ukat, may jawsat celularapar sasa siristamsti, a ver, kuna números jawsantanipxaspaxa, kullaka Juli. Díctalo, a ver, hija, mi número. Kuna númerorus anchitaxa may jawst'anipxaspax, ¿no ve? Ukata, a ver, ukhankaskiwa, janit jupäkpacha sasay sapxaspaxa, ukhamax, a ver, khitinakas jila kullakanaka yanapt'asipxañäni, aka jakäwin yanapt'asiña wakisiraki, jay ukhamata jiwaspuraxa aymaranaka yanapt'asipxtan, wali suma munasiri llamp'u chuyman, quri chuyman, jay ukhamäpxtanwa. Waljani yanapt'asipxañäni kullaka Julia Apaza Cortés, El Alto markana, zona San Felipe de Seqe tuqin jupax qamasiraki, sasinwa yatiyaraki, achikt'atäptawa, sasin jay ukhama. Jila kullakanaka, ukhamawa programa Dialogando con los Aymaras, jupampisa uka wakichäwimpi chikañt'asiptan. A ver, phuchhitapa arst'añ munaraki, a ver, kuna numerorus jawst'anip, ¿a qué número pueden discar, llamar, a ver, para comunicarles? Sí, bueno, a toda la ciudad del Alto, como tanto en las provincias que escuchan, aquí los de los números para que puedan comunicarse en caso que lo puedan ver a mi padre. Y este es el número de mi madre, 73007469, ese es el número de mi madre. También les voy a dar mi número para que también me puedan llamar, porque estamos tan preocupados de mi padre. No se sabe de su paradero, no se sabe dónde está ahorita. Estamos todos angustiados. Bueno, este es mi número, 64066192. A esos dos números se pueden comunicar en cualquier emergencia. Ya. Bueno, este es uno más. Ah, bueno. El mío es 64066192. Enseguida lo voy a retirar de mi madre. Walikiw, jay ukhamawa, a ver. 73007469. Ese es el número de mi madre. Ukhamaxa, uka jakhuwinakaruw jawst'anipxasman jila kullakanaka, khitinakasa aka zona San Felipe de Seqe ukana, distrito 4 El Alto markan uñjasipkasman, ukham jilïr jila 72 maraniw sasinwa kullaka Julia, jupaxa wali llakt'ata thaqasiskaraki, jay ukhama, mayni wawapampi, phuchhitapampi, kuna Radio San Gabriel tuqiru purt'anipxatani, yanapt'asipxañäni, jila kullakanaka. Sasinwa achikt'atäpta, jan ukaxa provincianakaru saraspa kullaka Julia saraki ukax, y hasta inasa katuntatächispa sasin. A ver, qhip qhip arunaka kullaka Julia arst'awayañän ukhamaxa. Bueno, cierto, solo les pido por favor que me ayuden a encontrar, todos los que escuchan esta radio, por favor, ayúdenme, porque no se puede perder así mi padre. Cualquier persona, no se sabe quién se lo ha llevado también. Bueno, eso sería. Por favor, ayúdenme, todos los que escuchan esta radio. Waliki, waliki. Kullaka Julia, qhip qhip arunaka. Por favor, uñjt'araqapxita, apaniraqapxitas, kawkhanxa esposoxanchit sarnaqaschi, janipini na yatixakas, kuna, janipini kunas yatiskit, ni ukhana, jiskhinaqarakt ukhanakan, pero jani uñjapt sapxituna, jani uñjapt kuns. Ukhan pero mayni sarnaqaskan, alwax sarakiw, no sé, janipini yatisxit. May mayak jaqix comentxit, no sé, janipini kunpin jan yatisxnani, kawksar sarat, maya sarakitu, machachawarmi parlxayaskan, utaman, ukach irpach sarakitu, no sé, ni entiendxt urasa, janipini. Q'alatiswi yatapinix, ni kuns urasa amuyast, ukhamak jaqi parlxitu, sé, kuchachawarmin irptawaychi, no sé, janipini entiendxnay, hermano. Ayudapxitas, por favor, khitinak uñjt'araqapchitaspa, apaniraqapxitas utan, no importa, kuns nax chuymaniskarakiw khititakis irpanxan ukataki, hermano, por favor, hermano, tukt'as taqpacha, Altopacharu, provincianakar ukhamarak, hermano, por favor, hermano. Walik. Achikt'asiwayt, por favor, uñjt'awama. Jawsanipxitas uka numeror, phuchhaxa, ni tikti uka numeror jawst'anipxitas, por favor. Akham esposox no wali preocupatäta, janipini na. Panikuna tuqisirïkans, kuna suma humilde chuymanïnaka esposoxa, akatayawal jayt'irman. Janipini kuns tuqi ukama muki waykuraki, nayrat ukata muki upax sarnaqaskan, utana, ni kawksaranch puyrkanti. Ukhamawa, jakäwinxa utjaraki jila kullakanaka. Programa Dialogando con los Aymaras, wakichäwin jay ukhamaw chikañcht'asiwaytan, pachakixarakitana, ukhamaxa jila kullakanaka, wakichäwi akharu tukt'ayawayañäni, jayt'awayañäni, lunesiru aka wakichäwimpi kutt'anxañäni, jay ukhamata jallallt'atäptaw, khitinakas nanakampi chikañcht'asipta, jila kullakanaka, programa Dialogando con los Aymaras, lunes jayp'ukama, waliki, jikisiñkama.